Tu himi ral kan do awknak ah hin, yang ka ti nang, Falam rak kilkhawi ding ihsin ral kan donak, khimi ṭhungṭhul lam, khalam kha kan ti men nang, Run ral sak le thlang lam ihsin ral kan khamnak ah hin, in rak bawmtu pawl hi online kan theih dan kha kan dong ah ta kan DS nih ta cun a sim zo. Cumi khi tu cu Falam kiangkap hmuahhmuah cu nanmah i kilkhawinak kha FRC kut hnuai a si takah cun keih hmuahhmuah a lut a suak kha cu nanmah nih zo pawl nan rak lut, zo pawl an suak ti cu, nan rak zohmi le nan rak thlahmi kha si ning ti cu keimah zumnak pate maw? Falam kiangkap cu a lut a suak cu, cu nanmah i control mi si ruangah khan himi pawl ah hin, comment lam i in suh dan si le cun himi pawl ah zo pawl si, an duhtawk in kan ral do in rak bawmtu pawl hi zo an si i duhtawk in an lut an suak ringring thei ko maw? Cumi le, nesat lam te hi kan lut kan suak ringring thei ko maw, kanmah te khalam unau pawl thawn te yang ka ti nang kan harsa maw timi te te in hlawm thei pei maw? Aw le, aw le. Si, kannih kha FRC kan ti ko nan kanmah nih kha, a hi ti tui ral lam tiang kha, a kai cu kan si lo i ti. Gate lam tiang kha cu anmah belte rawn awk in cun, cu tawk a to ser a ṭheu lo pei maw ti vek kha cu anmah an to cianak par kanmah lam ka ti pei cu ti. CNDF kan tonak par se khatin advice pek awk thei cu kan si. Khami gate tu la kha cu anmah i defense lam deuh i tawlrel kha si. A lut a suak pawl zate in deuh hi cu ti. Cumi a si, tu i kanmah i kan theih dan ahcun, khi lam ral, hmun hnih in ral kan domi a ti. Khi lam nai deuh lam, mitui Run ral lam i, nisuahnak lam ka ti pei cu ti. Khami lam deuh ah khan cun, CC pawl hi nasa tein, an ral do, kanmah i CNO, CNDF, CB thawn maw? Nasa tein ral an do kan cun kan thei i, kannih kha a hmun tiang ral donak kha direct in kannih kha pehpar awkmi kan si lo tikah a hmun tiang kha va feh ciamco kha kan si lem lo. Anmah i hi lam in, defense lam in, CS maw, DS ni maw, tu timnak ah, cutawk ah cutin, tiin in timi lo bak kha cu, a hi ti ralkap kha cu direct in khan pehpar awknak kan nei lo tikah, zo a lut a suak timi kha cu kan zaten cu kan thei lo. Sinan an lut suak cu kan hmu ko. An motor timnak ah CC lam pawl khal siseh ti, hinah kiangkap kan hmu phah rero ko, kan feh suksonak ah. Cun aw, si le cun malte ka lo khat bet ning i, cumi si le cun an sut duhmi, Chinland Council ralkap lam nih in rak bawm i an lut an suak tak, felte nan hmu ko tinak si le cu mipi lam i khami kha an thei duh. Aw, si le cu in bawm i an minung ta, an nih thum ko, an tam ko tinak kha si ko lo maw ti? Cu, nisuahnak lam siseh, nitlah lam na tla malte nui maw? Kan un khan ko ding. Yang ral kan do tlang, tui kan DS i a sim zo vek in maw? A dik mi cu le, yang lo mi le tui kan tuah mi kha cu sim awk tla kha a ṭha i ti. Si lo le online a thu a dar i pan hnuai ni nan cun tu khi lam khi nasa ten CC khal an van bawm. Ral thu cu za za cu kan va sim thei lo, direct kan pehtlai lo nan a thi khal an um, mizan tiang khal ah siseh. An tam na, CC hmin in ta cun nunnak pek khi, khi lam ah an tam zet. An tam. Tam, khimi ka ciciai ral lam thu rel theih lo ruangah dazin an leng zo a thimi hi maw? Mizan tiang khal kha nunnak a liam ko, anmah i officially kanmah i defense lam i report peknak vekin maw? Nasa tein khi lam kha an do tlang. Cule khi lam i ramri lam na timi ah khan atu i Ṭio lam kan ti mai ding, Ṭio awl zawn cun. Ṭio lam tiang i kan upa pawl hi, kan ralkap hi cu an feh phah rero zo ko. Tu i hliam tuar tete siseh, cun khi lam i feh ṭul ruangah khan an feh ko i. Sinatein tunai i kan hruaitu pakhat kha ti. A feh tum nan, Ṭio kha feh sal lo in khan hmun dang in a kir mi cu um. Kir i hmun dang in ka ti pei cu ti. Kan rel men ding i nesa a Ṭio ciah zawng in khan si lo in, leilet lam in khan cun a feh thei i khi lam kha cu kan theih dan a si le nan sukso thei rero ko, nan feh rero ko ti kha, khi lam i duty pawl in khan cun a hnaihnoknak um lo nan a Ṭio rori kha cu malte hruaitu hrangah hin cun, hnaihnoknak a um phahphah. Aw, aw, si ko. Khami kha cu zakhat ah zakhat cu, yang ka ti, hnaihnoknak um lo ngaingai cu thil cu a cang thei mi kha si lo. Minung kan ti cu kan keimah ta kha si ko. Kan duhhammi, kan ṭanhammi, credit ngah kan duh mi hmai maw? Mipi nih in porh deuh sehla, mipi hmai ah kan tuah thei sehla, hihi kanmah hmunram a si, kan thu thu si ti hrawng kha cu mah duh dan kha si ve cio i, nang khal minung na si, kei khal minung kan si kha cu kan ṭul, minung kan si sung cu khami duhhamnak le hanṭamnak kha cu kan um ruangah khi tu hlan te hmun le ram cuh awk ruang i eilawknak tan kan nei kha cu tusun ni tiang cu a reh ngaingai ding kha cu a cang thei mi kha si, va si cuang lo na nuam tete in kha cu rehter cu kan tum ding i pa dinhmun i a dingmi sawn nih khan thinsau zet in kan ṭuan ding i a nauhak deuh mi nih kha cu yang ka ti nang, nauhak cu na thei ko si, fa nei cio cio kan si i fale in, duhmi cu, pa, pa, himi cu ka duh, himi cu keimah ta, ti inn sung thilri hmuahhmuah kha mi hmai ah khan an ham ṭheh ning. Asinain innpi neitu le family hruaitu pa bik kha i control tang ah cu um ko na pa bik kha cu a ṭong dah cuang lo i a fale nih khan, kan inn sung ta cu keimah ta ṭheh ti kha an au kung ko ning i cumi hrawng kha a si ti cu mipi hrekkhat nih cu kan fiang i hrekkhat nih kha mi kha kan fiang ding na fiang lo in kan um hrim ṭheu i veikhat an ṭong mi te kan rak ngai le khi kan um ṭheu ruangah, a dang comment pawl kha mipi hnenah yang ka ti, nan sut duhmi pawl kha direct in kan sut awk le hmin sal rero kha kannih kha kan pei lo ruangah atu Siapa Biak i a ron lo sim ding mi kha keimah nih ka ron lo sim sak cia tin kha mipi pawl kha in rak theisak hram u ti kha, yang a ti le tu fang ah cun hivek lam hi ṭong rero tla kha kan duh lo nak si. Cumi ruangah kan mipi lam i thu in sutter duhmi kha keimah nih a mawi zawng in ka ron lo let ngai ti kha in fiang sak hram u ti kha ka ron lo sim hai duh. Si, kan thuhla kan vong lut sal ding i, cutin si le cun kan ṭulsammi pawl cu kan fiang set, tu zong mipi pawl nih hi tawk ah Zelle number hi 4632395819. Tuzan nih a rak pek zotu pawl kan lungawi zet i tu a rak pek lai tu ding hrang khalah kan lungawi zet i cumi ruangah rak pek hi ko u tite kha kan ron lo forhfial duh. A hlan ah cu kan lo dil i zaangfah kan lo dil nain tu cu kan ron lo forhfial thlang. Cumi te tla kha ka kan awk a malang lamdangnak te tla kha in thudang pi in ruat siang hram hlah u tite tla kha ron lo ngen duh a si. Cu ṭheh le kan project thulu kha feh i sin ti, kan ralkap pawl hnen i sin tla awk a kan theimi cu Y-12 hi niam tutuk in hi a rak zam ṭheu. Hi, hi in mit tuan ah nangmah nih tla himi hi zom ta i zam rori si na ti kha, cimi rori kha si tikah khan himi hi vanzam kahnak project kan tuahmi hi kan awng min si lai in kan raldonak hi nangmah na hmuh dan in kan defend lam hi yang tuk a danglam ning na zumnak hi in hlawm thei pei maw? Si, tu Y-12 le YAE-20 kan timi hi ti maisa tla ka rak sim zo. Atu i jet fighter pi rori kan kap thak e cumi e timi hnakin jet fighter hlan i a ra ringring mi Y-12, YAE-20 pawl hi nasa tein kan chingchauh thei si ahcun, kan raldonak cu tampi cu a ṭhathnempi ding. Himi a bik tak in cun jet fighter a ran ti si le cu kan mai information lam ka ti ding maw, an mai ralkap si au lam kan ti maw? Ralkap i satui lam pawl in a chingmi rori mi an sim thei. A chingmi rori in an zam a ra ding hi, cumi a tuah ding, khami a tuah ding timi tiang in rallam nih an sim thei. Tu cu thil a thlak ding ti vek tiang maw? Cu kan rel tam nawn lo ding i, ka ti sim ding cu a ra ding tla kan thei, cun a ratnak ding hmun tla kan thei. Cumi tikah atu i vanzampi kahnak rori a um lo hmanh ah 0.5 tuk hrawng tal hi pahnih hrawng maw, kan vun neih thei si lo, pathum maw, kan vun neih thei si cun a ranak tlang hmun hnih thum hrawng kan vun to i, kan vun kap i, nasa takin kan vun kap a si ahcun kan ral hi cu hi hna in cun tam tuk cu kan neh ding, kan neh tengteng ding. Hi hnakin kan cak si deuh ding ka ti pei cu ti. Duhtawk in ra ngam lo cu, tu cu nikhat ah voi li tla Y-12 le E-20 pawl voi li, voi nga an ra, voi khat an ra le nazi 2 hrawng hel cu. Cumi tikah vanzam pang na cing in cun nau le pawl kha khi yang ka tin khur sung lawng ah khan an um ding i, khi yang ka ti ding offensive kan ti ding maw, an ṭaihsit caan ding ah khan khavek a ra caan tikah tampi kha thinlung lam ah kha thlaphangnak le ṭihnak kha tampi an nei rualrual in amah Y-12 khan a thlak ngaingai tikah kan ral kha tampi kan ṭaih thei lo. Cumi kha ra thei lo dingin a rat caan ah thungai tla in kan rak kap i kan kap thlak tengteng kha a si lo. Kan kap a si ahcun an ra ngam nawn tuk lo ding. Atu cu airstrike a ra dan kan zoh le kan rel zo vekin atu khuadang te tua kan do rero mi, a do rero mi ka ti cu do tlang rero mi. Kan do rero, kan do tlang rero mi. Tu i KIA lam pawl khal siseh, AA lam pawl khal siseh, nasa ten ani tla hmun tin kim an kap ve si. Asina kanmah tluk in airstrike ra maw timi hi kan va thei cia lo nan, kanmah tluk in cun a ra lo ding. Ya ti le si ani cu an rak chingchauh thei tikah lo theih lo caan lo an he. Kan i cu lo theih lo caan, lo theih lo caan lo a si lo. Ani kha cu khi in ah ral an sung caan deuh i, an ra bei cu ti. Ral an sung deuh i pali nga te an vun thi hmanh ah khan ra paih cu. Cutluk hrawng in khin si. Khuadang cu a theih lo hi cu khuapi a sung thlang ding, culo battalion pi an sung thlang ding timi an theih cin hrawng lawng in khan nasa tein khan airstrike feh. Asinain kan i cu panga ruk an vun that ve tein khan a ra cingcing tikah hi cu a chingchauhnak kan neih thei a si ahcun tampi cu kan ṭhathnempi ding ti kha cu ka hmuhmi si. Cutluk rori in a ṭhathnem nang ah cun mipi pawl kha kan tu kan thei ko nang, cutluk in a ṭhathnem ahcun kan raldonak khi yang ka ti nang mi hmuh tham te ti rori in a danglam nang ti kha a sim duhmi si ko. Cu ruangah hitawk i Zelle number hi 463239519 kha nan hngilh lo hram kha ka lo beisei. Hitawk ah khan a hleice in US ummi kan lo focus ruangah US ummi pawl himi tal cu rak mang hram uhla, yangtukin nan sumpai nih kan raldonak hi a danglamter ning i a thleng awkter ning timi cu kan thei, kanmah kha, kan teimakmi kha kan dai a thlang pang ṭheu ruang men a si ti kha ka ron lo remind hai duh i,